Mamei eoŋ toto ka, papa ka ere mamei. Ona ŋapere. Papa ka ere mamei. Ona ŋapere. Ibu ya. Ibu ya. Okay. Kwa nini jo? Emeret ŋes anu a ŋes ekokinen. Ena kiŋes ekemeret ebunio etacan. Anu ekemeret keda kebaŋaanut ŋes egwaut eoŋ. Kila Charles, ebuni jo kudo gugo Thomas. Erasi kes inacan. Toto kes adope. Charles epolo, tupakini Tom, ŋes ere ŋorit kes. Tom auro kes. Konye do yen Tom yen ŋes erono ŋini duc. Ekotu ŋes akirun ejie ŋini sawa. Ejo, do konye, ageun epakole jo ejai kuda aberu da. Arai eji ŋes konye abuni eoŋ. Ebeite ŋes anapakin. Es do apupi eoŋ ejiete kes, alomuni eoŋ kiŋa awanyi be kapaka adunyete. Ejiete kes, abuni do eoŋ da adiek kes. Dumu jo be inyo ba inakes ejios. Amat, amat aŋopoŋon ejaikin ŋes ebuni aitapasin onacike. Adwe ŋun. Mam idwe ŋun ecelakina da. Konye arasakin ejie ejie abun ajai lo ajai oreke. Do ebuut lo da abunere etiai lo. Abuni do bo je da. Abunere animi ekeri. Aketa apoloori ama ino sine pena ama ino. Mam ecelakina da, mam ekoikinai da. Arasa kija ainaŋak. Do ere kwape ebubura. Ŋai ba. Celalakinosi idwe ŋun. Amat emat aŋipony na ina nabaŋaan amat emeret. Aanyut eoŋ di ituŋa lukolu ebakasi ipecepec. Do mamere eoŋ ajeni be ejie da. Do da abu eoŋ aany be ejie. Abuni bo do eoŋ da ireikin, adumuni eoŋ be ejiosi kesi. Eŋita bo do eoŋ be inyo eron? Ebakai be mamei, ebuut edopet je kere aibwapun lo be eoŋ ŋes aweni, ŋes anamasere ajon. Do ebala lo be do be ŋai ewene jo, anu bo inyo? Inyo ba apese nejai kede eoŋ? Jo awenie eoŋ, jo irai jo ikosikok. Mam eoŋ apera aiwen jo. Ŋupo ŋun itolomutos ejie. Do ipe ikoku ŋes erai ationis na arai ikoku ŋin itapasi toto ke duc. Mamere ailolo na sodit. Aberu da anyoun. Aibuŋ aberu adakun ewaragi lamur ta aberu aibukunen orotonen. Anyou aberu da atonis ana nui, mam aberu aimat. Aimata ŋes emeŋit ŋes, ŋes einait ŋes akuwan emunar emasit. Ŋesi mam emasit e mam ationis, konye emat ŋesi ere epone ŋopoŋon abwaŋarit, abwaŋarit. Konye loapolon ere etwan loejok atutubet. Mam ationis ke edis etwan. Do ikoku en ŋes einakit lu daada koipone. Konye le mamei ationis. Ŋes akirot na ejai itolikit da pupu do be ere kopana wadane pani. Mam akekiro ecait. Ere ikoku ke mam erai ikoku eni sipo. Mam buti ibusakinit kwana apat na lo edidi loapolon lo. Lo lodidi je. Mam ojai erai etwan anapakina. Yesi kopakana akiro be nu etukokit ituŋanen. Tebo je epol pe isoma je bo. Lo ta alacun ipega ŋina iboro kere awotanisa. Ba alemari orekes aŋena aleman lo kona erenyar oreke alo. Kanu TV East, Tolbate Dait Ochala Locio, eitela Olupe, etem Kumi, ko Kumi District.